Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Bang Komando. Nah, ini saya bersama Bang Wiro nih. Ya, saya Bang Wiro, kapatu nih Bang Wiro. Pemirsa, Bang Wiro ini adalah spesial Rawa Mbojo nih, khususnya Kecamatan Ambalawi. Nah, sudah berhadapan dengan To'i na ura are, ura tuati, to'i rere wota lu te sampe rumpa ku nggomi matele nai. Ala nggomi matele ka ora ncengga wi bana ka tolo ari. Ala ando di nconggo ni te para kara ncengga sakapi fare tolo di, e surata, sakapi fare oma na di weke do de uma te bune ku da ncengga de labo nggomi ma mboto nconggo nai. Allah, luar biasa. Terima kasih, Bang Wiro. Jadi kalau ada acara-acara, undang Bang Wiro. Jadi biar Bang Komando Channel bisa hadir meliput. Terima kasih. Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Bang Komando. Nah, ini saya bersama Bang Wiro nih. Ya, saya Bang Wiro, kapatu nih Bang Wiro. Pemirsa, Bang Wiro ini adalah spesial Rawa Mbojo nih, khususnya Kecamatan Ambalawi. Nah, sudah berhadapan dengan To'i na ura are, ura tuati, to'i rere wota lu te sampe rumpa ku nggomi matele nai. Ala nggomi matele ka ora ncengga wi bana ka tolo ari. Ala ando di nconggo ni te para kara ncengga sakapi fare tolo di, e surata, sakapi fare oma na di weke do de uma te bune ku da ncengga de labo nggomi ma mboto nconggo nai. Allah, luar biasa. Terima kasih, Bang Wiro. Jadi kalau ada acara-acara, undang Bang Wiro. Jadi biar Bang Komando Channel bisa hadir meliput. Terima kasih.